গাড়ি মার্ক করা। মারা। উল্টে দাও, উল্টে দাও। അടിപൊളി. അടിപൊളി. എന്റെ അടുത്തേക്ക് വാ. Awesome. I got supplies. Watch out! Awesome. Awesome. അടിപൊളി. അടിപൊളി. Awesome. Thanks. Watch out! Help! Watch out! Help! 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 Watch out! Help! Pura tu, no, no. Ajo plus ajo kuma. Dependis ta mu. Yes. Saya so tu dara dara. Tu ko de use kora. Yes. Watch out! Enemy la. Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Nung. Watch out! Lalo. Enemies ahead! Help! Watch Lung sa, lung sa. out! Isa wang. Watch out! Sep tang, sep tang la la. Hello, hello. Hello, hello. Saka saka lang report sa kita. Ayo kita lah kesini tuh. Recall. Recall. Set, set. Yang, yang, yang. Sure. Tarik dili de. Watch out! Watch out! Ne, kyo ya to mi se bimba to shuwa. Hello, to give ya bi damage to. Tamsi. Pura wa. Pura da. Camera shuwa. La, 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 la. La, la, la. Mark, kissing mark sang, mama dang da. Help! Recall la. Nice. O, enemy na choy choy sewa kulo ngwan. Long, long. Long, long. Lo, ina, ina. Asin. Boda jole. Boda ni. Are, are. Boda chela, enemy chela, asin. Ha? Aige. Aige. Ala, ura ha tamar tho. Now get more data instantly, 1 GB data, get loan, alert. Alert. Yo, GB na na kam tho. GB na na kam tho. Mana, yo phone update tho dong ni jang. Yo phone update tho dong ni jang. Aja wo kalang. Ato. Ato. Ini aja. Ini aja. Help! I'm recalling a teammate. Thanks. Help! Yo phone he tümütsü. Alang tümütsü. Kang ke tümütsü. Recall mütsü fix an. He, diba o alang ya de. Recall se tümütsü. Ang recall dibi siya. And soon best. Mütsü diba o ya dibi siya. Aura. Rimbo ya ewa na. Aga recall mal, malawa iguwa na. Shawa da. That's what Aura ina. Na, please, please, ba. Ano ni bigol. Ku, ku, mata suwa, ku, ku, suwa. Na, yang ini mo, ni siya. Number 2 kill mo. Dale, dale. Dale, dale. Ato, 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 no, open. Watch out! Watch out! Watch out! Comfort mala de ya hori. Watch out! Chole sha wala wa. Nice. Alang, alang. Help! Aña, aña, jalo. Maru, maru. Bomb bang smoke ba, smoke sih. Bomb sih, bomb sih. 5 point aja. Lu ah. Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Nice. Watch out!